De Apostel Peter hot fer de Jesus gefrot: Wievel Mol soll ich mein Brieder sein Sinde vergewe? Siwe Mol? Un de Jesus sot: Nee, siwe Mol net, awer 70 Mol siwe. Weil im Himmel is es wie en Keenich, wo die Rechnunge abmache will mit seine Aarweiter. Is en Aarweiter komm, wo em Keenich tausende silwerne Nickle schuldich wor, un hat awer kee Geld fer die Schulde bezahle. Do hat de Keenich gesot, die ganze Familje sollt verkauft gewe als Skrawe, un das ganze Dings, wo de Mann besetze tät. De Aarweiter hat sich awer vor de Keenich hingekniet un hat angehall, sollt Geduld han, weil de tät alles bezahle. De Keenich hat em gedauert un hat em die ganze Schulde vergebt un hat em fattgehn geloss. Do hat er awer en Mitaarweiter angetroff, wo dem 100 silwerne Nickle schuldich wor, un hat gesot: Bezahl mir jetzt alles, was du schuldich bist. Un de Mitaarweiter hat awer gesot, er hätt kee Geld fer die Schulde bezahle. Do hat er em an de Stross geholt un hat em angefang ze schittle. Hat em in die Katee geschickt, bis er die ganze Schulde bezahlt hat. Un die andre Aarweiter, wo das zugesihn han, sin das em Keenich verzähle gang. Do hat de Keenich de Aarweiter zurickgeruft un hat em verschennt. Hat gesot: Ich han dir die ganze Schulde vergebt. Du häst misse dasselwiche mache mit dein Mitaarweiter. Do hat de Keenich de Aarweiter in die Katee geschickt, bis er sein ganze Schulde bezahle tät. Un Jesus hat gesot: So macht mein Vater es mit eich, wenn der net herzlich eier Brieder sein Sinde vergewet.